Pilatu si lavau li so manu e certu non vuleva cunnannari a Cristu, n'omu bonu, n'omu sanu, e lu circau 'n funnu di salvari. Lu populu, gran parti disumanu, si misiru a Pilatu a vanniari, dicennu: "A Cristu damici la morti, mentri a Barabba niscemu la sorti." E a Cristu, omu santu puvureddu, ci desiru a tirari la so cruci, tirannu nta dda strata tantu beddu, strata ca lu Calvariu cunnuci. Pareva ca purtavanu l'agneddu a lu macellu senza fari vuci, ca si vuleva, cu forzi divini puteva distruggilli a dd'assassini. Nveci, cuntinuava lu viaggiu, spincennusi e cascannu lu mischinu. Ncuntrau a so matruzza e dd'omu saggiu non dissi nenti di lu so destinu. Mentri 'n passanti ci fici curaggiu a la Madonna ca è misa 'n caminu, chiancennu alleggiu alleggiu, sutta vuci, appressu a Cristu ca tira la cruci. E ddu passanti chinu di duluri la cruci a Cristu ci aiuta a purtari. Mentri l'aiuta ci dici: "Signuri, a st'assassini fallu subbissari. Lu sacciu ca tu si amuri di l'amuri, ma iddi d'accussì t'hannu a trattari." E Cristu rispunniu: "Nta sta terra portu la paci, non fazzu la guerra." E caminannu sempri di cuntinu, li forzi sempri vinevunu menu. Na donna chianci e cu un fazzulettinu ci asciuca la facciuzza a Nazarenu. Chianciunu tutti di lu pupulinu pi ddu distinu fattu di vilenu, mentri arrivaru nta ddu locu amaru unn'è ca a Cristu lu crucifissaru. Supra la cruci a Cristu lu nchiuvaru e manu e pedi ci la trapunceru. Na lancia nta lu pettu ci azziccaru, a dd'omu giustu, simplici e sinceru. C'era cu si facìa lu sangu amaru, ca lu vuleva beni pi daveru, ma ntantu appi accittari la cunnanna, o ritta o storta, di cu ca cumanna. Lu figghiu isa l'occhi e arraccumanna: "Patruzzu, iu ti chiedu lu pirduni a chiddi ca mi desiru cunnanna. Ti raccumannu ca non l'abbannuni. S'avissiru saputu comu anna, n'avissiru pirdutu la ragiuni." E comu stu discursu ci allistiu, la testa la girau, pirchì muriu. Doppu lu terzu jornu di la morti, chiusu 'n sipolcru cu li guardiani, ntisiru sgrusciu, si raperu porti, ca prima si crideru cosi strani, nveci era Cristu, dd'omu santu e forti, ca li so forzi sunu supraumani, ca avia risuscitatu e a li tri jorna lassa stu munnu e nta lu Patri torna. Ed ora 20 seculi passaru di quannu tu nascisti nta la rutta. Ci su Caini nta stu munnu caru, ma Abeli ci n'è tanti a la sdirrutta. Si li Caini lu munnu canciaru, l'Abeli a quantu pavanu la mutta, sempri fidili, Patri onniputenti, cridunu a tia e li cumannamenti. Patri, ca tuttu vidi e tuttu senti, ti preia un figghiu e a tia si raccumanna, curreggili li nostri sentimenti, curreggi prima ancora cu cumanna, ca iddi, cu li saggi nsignamenti d'onesti, si lu populu non nganna, lu Padarisu cu lu to splinnuri vidunu na stu munnu e c'è l'amuri.